Kakak Juang. Di sini. Ya, sudah. View yang indah. Ini arah Golo Worok. Ini Ruteng. Yang itu Golo Cobok di Sampar. Ini Cibal arah ke timur. Oke, Kakak Juang.